Hello, noksa kahtalan üshei dangte Kahwang yayang salam jaine tamnang. Üno tüophei jamshe Kahwang ngao ya apeilak jingne she temmang ngohnang, moilan-e jaike yu she hatüo jaine tamnang. Üno sha tüo ya apeilak jingne tempu Kahwang ngao-a kahtoknyu me pu tampu kahtalan üsheiya Kahwang khümjing te peilak-a wangnang, hatüo me yaphan yange ngaohu tainang. Aope teman-e noksa te wete wailak jingne she aope Kahwang ngao phei shaoshanyupalan, Kahwang kahtalan kemyapei. Noksa me nang yetüoh, hatüo jingne nok ükeng te konnyüo tüoh, yoppe tüoh, aope laiye pei laiye wante, shinne meipu Kahwang ngao nyüo wante, hatüo kahtalan, hatüo noksalan-e Kahwang ngao jai shipu hangshin me yapei no she teiwante mong te jam loiye tak. Hatüo jingne Kahwang ngao-a teman-e hakpalan-e mengyapoi, tihalan-e mengyapoi, Kahwang ngao tok te kaiye hango ipu yoklak. Tüo jingne Kahwang ngao kümphang me teman ngohlak-a shunang. Tüo jingne tenyih nganyihpu juwan-e ya apeipu phei me, hakpalan yak mo, tihalan yak mo, üji üyong khongkümpu me hatüo mobile phone-a ngohnang. Hatüo jingne nang ngohpu nyu jing me, nang me ngohpu phone me hatüo Kahwang ngao te leikei. Tenyih nganyih-a phone me lame lamepu ngainang, nyi yailakpa me ngainang, hatüo te pa teman mongphanang. Hüyangpoi Kahwang ngao jailak jingne pa aohe yu mong yephapu nge oknang. Hüyangpoi Kahwang min me hatüo ngao, Kahwang ngao jailak jingne she ngangke yu she hatüo jai tamnang. Sha teman-e jailak ngao-a Kahwang khümjing-a, Kahwang khümjing te peilak jingne noksa kahtalan ütam me, üne-o shaoshanyupalan ütam me ngao wante, hatüo iman pheipipa ne mengnang teman-e. Iman te pei teman-e yao liye tainang. Üne-o hatüowa kangpu toishao ja liye hüke tainang. Hatüo yeji, hüyangpu kahta yeji, Kahwang ngao-e temante yomnok peilak-a temante hengyange ngohnang, nyanyange ngohnang, jaoshiye Kahwang ngao me nyanyang ngohnang. Hangne hatüo Isaiah üpong 2 üleng 1, üleng 2 me ngi wante, ümaken me khümjing kahtang üshei phei shetaopupa ne ngohnang, jalan mapu tao me jamlak. Hatüo yomnok khümjing jeng-o laishipa me nyanyang ngohnang. Jaja phei-o sheyongpu, mik-e leilak jingne yonge sheyongpu, yomnok-a yoiyoi she ngohnang. Üne yomnok me hango ye-ilak, hango yelinglak hüyangpu Kahwang te ye-ilolak, Kahwang te yoppe kümlak hatüo ngohnang, Kahwang ngao jailak hatüo ngohnang. Kahwang khümjing-a, Kahwang ngainang hipak phi me, Kahwang khümjing te peiyange, üte yoppu lili jailak jingne she tao temmang ngohnang she inang. Tüo jingne yomnok-a, yomnok, Kahwang nok, hatüo ngohnang, hatüo te peilak-a teman yoi nying nying te taipu wongpong ne mengnang. Aope teman-e Rome üpong 10 üleng 14 me leiwante hüke ngenang. Hatüo me, konnyüopa ütam me, iman te nyüopu yenang ma-a, iman-e hangke jailak. Hatüo ke iyange, konnyüopa, Kahwang kahtalan, Kahwang konnyüopalan ngohnang. Sha pumeinok lili te leiwante, pastor ne, shekowenyu ne, youth director ne mengpu-a, Kahwang ngao me nao meilan, Kahwang jing üpong taopalan angnang. Tüokhei iman-o, nang te nyüolak jingne, üte nyüolak jingne she, iman hüke angnang. Iman-o, Kahwang konnyüolak jingne hanghepa lam me nyüotüoh, nyi halan-e jailak kei no she yonge, hipak win ne study ne mengyange yomnok te peiwante, halem me, hatwong me, hanyoi me Kahwang khümjing te nange yepei. Hatüo jingne yomnok ükeng te konnyüopu ngenang. Hatüo konnyüopu nge jaiyange, konnyüopu hanghe nyüopu she, Kahwang te ütinglaklak, Jesu Khrista teman ünu jingne she li, hüyange yange yi. Tüokhei Jesu Khrista nying me yahlak, teman üyin toishao, Kahwang te hangke topu phalak, hangke shepe shapu phei ngohlak, hangke taikenpu me ngohlak, hatüo jing nyüonang. Aope hatüo nyüowante, ninok mepu kahta ütam yomnok te peishupalan-a yonge mong te taknang. Hatüowa tinok kahtalan-e jai shiphang she tainang. Üne iman sapyange Kahwang ngao jaipu phei jamshe, sapyange yipulan-o teman-e nge peinang. Iman mongshangpu-a teman-e jaiye peinang. Hatüo jingne yoi noksa pongjong me, hatüo ngao tam hanne she iwante, üne-o, nok me hatüo fellowship yahwante, nang ye-ong, hatüo jingne jamloiye mong te takpu hatüo jam ngohnang. Tüo jingne ünu yelakpe Rome üpong 10 üleng 17 me leiwante, tüokhei ütinglakpu-a jaipu mepu pei, hüyange jaipu-a Khrista ngao mepu pei, hatüo ke iye ngohnang. Ütinglakpu-a teman-e Kahwang ngao manjai manjai she üting yelaklak ngohnang. Hangjingne Kahwang ngao manjaipu ne meng kema, yomnok te manpeipu ne meng kema, teman-a tao shupu ne she hüke ta i ngohnang. Nang-o shupu ne she hüke ta i ngohnang. Hanghipa lam me, teman-e topu khakshu yepha okpu, laishipa Kahwang ngao me shing okpu ngohnang. Üne yoi kempu lamnyu, jokhei mokpu, yepa yewaipu lamnyu me, keme ngohpu Kahwang ngao kaiye tinge tampu ngohnang. Shupu ne, taowa okpu ne manpu ne she ngoh shipu hatüowa, Kahwang ngao kaiye tinge tampu ngohnang. Tüo jingne Kahwang ngao ipu-a, nange Kahwang ngao manjai manjai, Kahwang shong te manpei manpei, nang aope üting yelaklak. Kahtalan-e jaki jaki iyapoi üting yelaklak hangpoi, Kahwang ngao aope jaiyapei. Hatüo jaiwante, yoi pa-o penpu, yoi wang ye ngoipu, Kahwang khümjing te peiyang Kahwang ngao jai kema, hatüo yoi nying nying te linge yipu oknang. Hatüo jingne, tüo mepu-a, jaipu-a Khrista ngao mepu pei she iye ngohnang. Hatüowa ampu mepu ngaolak shi, konnyüopalan-e, konnyüonyulan-e ampu mepu ngao jaine tamlak shi she kema, Jesu Khrista jeng, Jesu mepu jailak jeng ipu ngohnang. Jesu-a nang üyin, hüyange üyin jingne she, üyin phannepa, i jai tampu ngohnang. Hatüo mepu jaipu ne meng kema, teman yoi nying nying te linge yenang, tüome noksa linge yenang, tüome jate li linge yenang, tüome khongte meinang. Hatüo jingne Kahwang khümjing te peilak-a teman-a kangpu toishao ke ta te ha. Tao ihupu-a, teman-a kahta üyin-a, yinpa kahta, yinpa kahtok ja me teman chingnyoinang. Ütan japu jingne chingnyoinang. Teman-e yonge wangpeng, teman-e yeng oklak. Ütan ja i aope nyaklak kei, i nyakpu hipak me tailak jingne tinpalan ngohnang. Ütam me, toishao shoyang phei me, toishao lili noksa kongjong shangshi shoyang phei me nakshih, yopnok te peilak she ipulan ngohnang. Kahta ütam meinang. Tüoke teman yo ke shangpu kahtalan hangke yopnok te peilak she ütam meinang. Ütam meinang. Hanghe jingne peilak yonge, hahlak kongonang, yinglak kongonang, semelam bi wange ngoinang she ipulan ngohnang. Hüyangpoi, Kahwang ngao-a, hakpalan, toihalan she lipu yenang. Kahtoknyu me pu ütampu kahta üsheiye, i ngao phang me ngohlak, i ngao jailak she iye ngohnang. Hakpalan, Kahwang yeshingpe Kahwang khümjing te yepeipu ne meng kema, nyih ja, toiha ne menge tamlak-o, laishipa me nyanyang ngohnang. Üne-o, hüke-a puyoi Kahwang shingpu shingyange jongpu ne meng kema, kahtoknyu mei mo hükeilong, yaha mo yanyipu tüolak ngohnang. Hüyangpoi, teman-e kahtoknyu mei me sha hükelonge ngohpu ne meng kema teman yaha yonge yanyipu yetüolakpa ngohnang. Toihalan-o, teman hatüo kihpu toi nanpu mepu hangke, ükhong phei shelak hangke yopnok peilak she inang. Hüyangpoi, toiha waha yaphan me ngohyapoi, Kahwang jong yamyange, Kahwang khümjing te peiyange, Kahwang te topu pha, hatüo kih-e yoppe kih me ngohpu ne meng kema, nyih japa, üyongpa ne, noksa hatüo linge tamlak she, Kahwang laishipa me nyanyang ngohnang. Hatüo jingne tao hipu-a, nyih ja, teman-e Kahwang khümjing te peihu, yangpoi, teman-a yaphai tailak, hipak pu peilak. Üne-o shimei yamapu, local leipu, konnyüo ngao leipu, meti shiwa tampu, shimei yamapu Kahwang khümjing peihu she mongjang me taiya, teman mik mao taikelak, tailak hipak ngoipu. Üne-o Kahwang ngao jaihu, hatüo kih taiyapoi temante, napan taikelak. Kahtoknyu me ngohpu-a, tek tüo kih-e wongnange hatüo kih sha ngohlak yeji. Teman wongnangpu hipak ja me, üyin ümei me ngohpu hipak ja me, mik meiye ngohwante, na meiye ngohwante, ya püm tangta meiye ngohwante, Kahwang khümjing te peilak-a, teman toishao yang she shingha. Hatüo jingne, hipak taowante sha Kahwang khümjing peilak she tanang ngohwante, Kahwange nangte aope nyaklak, üte aope nyaklak yeji. Nangte nyakwante, üte nyakwante teman-a Kahwang ngao ja, ngao khümphang me ja me no hei ngohpu ngoh kema, teman-e yaha yanyipu yetüolak. Tüo jingne teman-e, üyin ümei ngohwante kahtoknyu toishao-a, lipu nyih hei ange tüolak ngohnang. Kahtoknyu toishao-a, khongkümpu, nyoi me pangnang. Hüyangpoi teman-e, Kahwang jingne hipak winlak. Üne-o, toi linglak jingne Kahwange phayang ngohnang, yoi shinyu jingne. Yopnok te peipu khei me sheyange toi yelingpu ngohlak-o yeji. Toiling halak yoi shinyu jingne hatüo Kahwange pha moimanpu nyih phayang ngohnang. Üne Kahwang khümjing te peiyang hangke ite yelolak, ite hangke yoppolak khümlak hatüo Kahwange phayang ngohnang. Tüoke hipak jonne, teman-e tamme hanne Kahwang jingne hipak hüke winlak. Üne-o yoi noksa shinyu wongpong jingne hatüoke hipak winlak. Kaham manwaipu. Isi kema, pheilei yao jongpu, simelam phi lili ya, teman-e hipak jonne, tamme hanpu ne meng kema. Yoi jing no, wangman-e Kahwange moimanlak ngohnang. Üne-o, i jing no, hipak winlak hatüo ngohnang. Tüokhei men kahtoknyu me ngohpu teman-a Kahwang khümjing te peilak-a, nyupalan-e, shaoshan nyupalan-e, iman peiye ünante ngaopu yang she, aope-o mongshih mongmengpu lam me yeteilak yang. Tüokhei yaha yanyipu tüolak jingne, yopnok te peipu-a yonge meinang. Hangne, hatüo me, tolai hem, tetat 84, 10 me nyanyange ngenang. Nang khümjing me nyih ja winpu-a, ülao nyoijing haja phei shemeipu, hatüo ngohnang. Hatüo me, David-e Kahwang te yelopu-a, ülao ülao nyoi me, haja haja nyih jajang ja winpu phei-a, nyih ja Kahwang khümjing te winpu hatüopa shemeinang shenang. Aope Kahwang khümjing te peiyape yonge meinang. Kahwang ngao jaipu-a, yaha toloi meipu tüonang. Üne-o, yoplak wong tüonang. Üne-o Kahwang shaoshan nupu mong ja ngainang. Üne-o toloi meipu tüonang. Üne-o chingmei peinang, kenpung peinang, mongmei peinang. Hatüo jingne, Kahwang khümjing te peipu-a, peipu lili ne hipak winlak jingne yeji. Peipulan-o, man peipulan-a, hatüowa shaoshan nyupalan jing hüya she, aope-o yeteilak. Mapu kahtalan jimlak she, Isaiah lam me teman-e ngenang. Tüoke teman moilan te Kahwange, i khümjing te peilak jingne she, nyinge tampu-a kahtoknyu me, nang hüyange tao üyin me ngohwante, i khümjing te pei i ngao jailak jingne, moilan ngang hao she, hatüo ngao kaiye moilan te, jaine tamnang, jaipalan üshei te, Kahwange moiman pha.